A'hneiv haic zorqv yie mbuo yietc zungv cien hnamv nyei dauh dauh mienh muoz, yiem naaiv ih ndorm mbuo yiem naaiv Facebook fai yiem naaiv Michigan oc, mbuo juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Lauh deix mbuo mv duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh aqv, caux yiem naaiv aqv oc. Mv baac naaiv se weic ih zanc nyei ziangh hoc nor, dongh naaiv deix COVID nyei baengc fai nduov wuov naaiv deix wuonh baengc naaiv ninh jiex mi'aqv, jiex mingh. Liuz ih zanc se gorngv mbuo yie dorh jienv meih mbuo yie nyei hnyouv naaic yie hnangv nor hnamv, mv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie hnangv nor zuqc fai maiv zuqc. Nyei hnyouv naaic yie hnangv nor hnamv, yie hnamv taux gorngv, naaiv meih mbuo, yie dorh jienv meih mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nor, mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo maaih dorngx gapv zunv nyei wuov deix wuov, mbuo mingh wuov nor, zoux bun mbuo nyei jiu-baang mienh naaic mv buatc mbuo fai hnangv jangx mv maaih mbuo yiem naaic oc. Liuz dongh wuov mv maaih nyei wuov deix nor yie mv gorngv, dongh wuov maaih nyei wuov deix nor hnangv nor, yie mv dorh mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. Liuz bun meih mbuo mingh jiu-baang oc, mingh wuov guenx, mingh guenx jiu-baang hnangv Ging-Sou gorngv nor mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix, se mbuo oix zuqc mingh guenx. Se gorngv mbuo maiv guenx nor, dinh hnoi mbuo gunv zoux gunv leih jiu-baang go, nor gunv zoux gunv leih nduov wuov mbuo nyei mienh muoz, nduov wuov mbuo maaih gapv zunv nyei dorngx nyei wuov deix mienh muoz wuov go jienv mingh nor, mbuo kungx bieqc naaiv nyomc caux mienh zoux leiz-baaix hnangv nor. Mbuo daaih yietc zungv benx nyei, yietc zungv nduov wuov mbuo sienx gorngv naaic mbuo yiem haaix yaac buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv baac zien-zien Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, mbuo oix zuqc mingh gapv zunv. Yiem wuov Hipv^lu Sou wuov oc, oix zuqc mingh gapv zunv zoux leiz-baaix oc, mv dungx guangc. Se gorngv mbuo guangc mingh guangc daaih mbuo guenx nor, mbuo lueic mv mingh oc. Yie ganh yaac hnangv nor, yie ganh yaac hnangv nor, yie yaac fih hnangv nyei. Yie oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov gapv zunv nyei dorngx oc. Liuz yie mv dorh mbuo mienh muoz duqv lauh deix aqv. Mv baac ih ndorm yie haiz naaiv dauh wuov nziemc maac, ninh duqv heuc ndaangc wuov norm leiz-baaix, baac ninh heuc jiex nyei nqa'haav yie mv jiex mv heuc ninh. Liuz ih ndorm aengx heuc daaih gorngv heuc yie zorqv zuqc zoux leiz-baaix. Liuz yie haiz wuov mingh taux leiz-baaix dorngh naaic, yiem wuov dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix duqv nyei, mv baac maaih nzunc baav naaic mbuo ninh mbuo baaux nzung fai doqc Ging-Sou mbuo mv gorngv yaac haiz hnangv jang nziex ninh mv haiz mv bei. Mbuo gorngv nor, yie huotv zuqc ganh dauh oc, yie huotv zuqc ganh dauh nor, ninh mbuo haiz mv nziex nzingc bun ninh mbuo. Da'yietv, dongh wuov daux gaux nyei ziangh hoc, ninh mbuo wuov zoux gong nyei mienh daux gaux jienv naaic, mv baac maaih deix mienh muoz naaic gorngv, mbuo daux gaux oc, daux gaux oc nor, zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic mv nangc nziex nzingc oc, yie zoux yie ganh hnangv. Liuz yie mv duqv yiem wuov leiz-baaix dorngh naaic, yie mv nangc dorh mienh oc, mv nangc bun, mv nangc zorqv mienh bieqc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaic leiz-baaix dorngh. Liuz hnangv nor tov Tin-Hungh, haaix nyungc haih horpc nyei, Tin-Hungh ganh hiuv. Haaix nyungc mv horpc nyei, Tin-Hungh ganh hiuv duqv nyei. Liuz tov Tin-Hungh guangc zuqc yie haaix nyungc mv horpc wuov, haaix nyungc horpc nyei wuov deix, tov Tin-Hungh bun yie dorh yie haaix nyungc zoux jienv mingh oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm a'hneiv haic duqv buangh meih mbuo mienh muoz doic, aengx duqv yiem naaiv yietc norm leiz-baaix yiem naaiv caux meih mbuo yiem naaiv juangc jienv taan Tin-Hungh nyei sienx fim, taan Tin-Hungh nyei hnamv, taan Tin-Hungh nyei doz yiem naaiv. Liuz caux jienv meih mbuo yiem naaiv ceng mbuo nyei Tin-Hungh, caux jienv meih mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz meih mbuo yietc dauh yiem yietc bung mv baac mbuo nyei jiex gapv jienv benx norm sienx fim ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. A'hneiv haic mbuo aengx duqv daaih caux jienv yie yiem norm ziangh hoc, meih mbuo caux yie hoqc muangx deix Ging-Sou nyei waac oc, caux yie hoqc, caux jienv yie hoqc Ging-Sou nyei waac, hoqc muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz maiv zeiz caux jienv yie nduov wuov, yie njaaux meih mbuo fai oc, nduov wuov haaix norm dorngx mbuo hiuv duqv nyei lomh nzoih juangc jienv taan, lomh nzoih juangc jienv hiuv. Liuz yie ih ndorm yie oix dorh Ging-Sou yiem naaiv gorngv taux hoh dauh, gorngv taux Singx Lingh nyei biouv oc. Singx Lingh nyei biouv se yiem naaiv, yie haiz maaih camv jauv mienh nyei, dongh wuov ninh mbuo gorngv taux Tin-Laengh fai oc, mbuo naaiv kuv fienx nyei mienh, mv gunv ninh mbuo gan wuov ganh nyungc jiu-baang, ninh mbuo yaac longc gorngv naaiv yiepc Ging-Sou se benx Singx Lingh nyei biouv oc, weic zuqc ninh maaih njaaux mbuo zoux longx nyei jauv, njaaux mbuo zoux kuv sic nyei jauv, njaaux mbuo hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv mbuo mangc gaax yiem naaiv yiepc Ging-Sou, yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou oc, yiem wuov da'5 zaang, yiem naaiv 16 yiemc mingh oc. 16 yiemc mingh taux 25 yiemc mingh oc. 26 yiemc miu, mingh taux 26 yiemc. Ninh doqc ndaauv nyei, dangh mbuo aengx mingh doqc wuov, gorngv mengh doqc taux gorngv hnangv nor doqc mbuo zoux nyei sic hnangv nor, doix Singx Lingh fai mv doix mingh taux Oc, sou pin yiem wuov 1723 wuov pin oc. 1723 wuov pin, yiem wuov da'5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Mbuo hnamv daaih 10 yiemc Ging-Sou oc. Mbuo doqc 10 yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv Gaa^laa^tie oc, ninh nyei naaiv buonv sou se heuc Gaa^laa^tie. Baulo duqv fiev daaih bun taux Gaa^laa^tie nyei jiu-baang nyei fienx. Liuz mbuo, ninh gorngv taux Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh se hnangv haaix nor dorh mienh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix fai mienv nyei za'eix, mienv nyei hnyouv hnangv haaix nor mbuo mangc gaax, ndorm mbuo daaih mangc gaax. Maaih camv nyungc jauv yie oix gorngv mengh yiem naaiv deix sou, ninh mbuo juangc jienv yie, caux jienv yie doqc oc, caux jienv yie muangx, muangx jienv yie doqc, fai meih mbuo caux jienv yie doqc. Liuz mbuo mv kuaih waac naaic, mbuo gorngv hlo nyei mbuo doqc hlo nyei, doqc jienv mingh yietc duqv nyei oc. Gorngv mbuo kuaih waac daaih nor, mbuo doqc nor ganh dauh mv haiz. Yie caux jienv nor, lapv jienv nor ninh mv haiz oc. Liuz naaiv mbuo doqc yiem naaiv 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv. 23 oc, 1723 wuov pin oc. Da'hmz zaang oc. Biaa wuov zaang mbuo gorngv mbuo nyei nor, mbuo jienh heuc da'hmz fai ninh mbuo maaih deix heuc biaa oc. Biaa wuov norm nzaangc wuov oc, biaa norm nzaangc hlo nyei wuov. Liuz yiem jiex daaih, ninh yiem jienv juqv wuov norm oc, yiem jienv da'luoqc wuov zaang nyei ga'hlen wuov oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux mbuo caux jienv yie kuaai duqv nor, mbuo caux jienv yie doqc, caux jienv yie doqc, caux jienv yie muangx gaax Baulo njaaux mbuo haaix nyungc jauv. Baulo njaaux Gaa^laa^tie jiu-baang haaix nyungc jauv. Liuz mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei maengc, gorqv-zeic nyei maengc hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. 16 naaiv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. 17, mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei, zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. 18, mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. 19, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei. Hnangv naaiv, zoux, zoux buang liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic. 20, baaix miuc-fangx, bungx fatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux jiez guanh. 21, mienh diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic, lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. 22, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. 23, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. 24, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. 25, mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. 26, maiv dungx haih ganh hlo, laanh cuotv laanh, laanh hatc laanh. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv, aengx bun mbuo maaih norm ziangh hoc duqv daaih jienv yiem naaiv wuov phone fai điện thoại daaih buoqc zaangc Ziouv, yietc dauh yiem yietc norm dorngx. Ziouv aac, mv baac yie mbuo baamh mienh hnangv, ei yie mbuo nyei eix, ei yie mbuo nyei hnyouv zoux nyei sic, maiv doix meih Ziouv Tin-Hungh zoux nyei. Ziouv aac, hnangv naaiv Ziouv buatc yie mbuo zoux nyei, horpc jienv yie mbuo zoux nyei. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo zoux nyei. Se gorngv Ziouv buatc maiv horpc, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi liemh zeih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv, mv gunv hnangv haaix nor, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo gapv zunv yiem naaiv phone fai yiem naaiv wuov điện thoại duqv buoqc zaangc Ziouv, duqv muangx Ziouv nyei waac jiex daaih aqv. Ih zanc yie mbuo oix hiuv duqv naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo dorh daaih hnangv haaix nor longc. Yie mbuo oix caeqv deix daaih zorc yie mbuo nyei maengc, caeqv deix daaih dorh yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Norm ziangh hoc yie ganh yiem jienv naaiv deix yietc zungv mienh muoz nyei mbu'ndongx hnangv, ninh mbuo yietc dauh yiem yietc bung. Se gorngv yie gorngv dorngc nor, ninh mbuo yietc zungv bieqc hnyouv dorngc nzengc aqv. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv. Tov Ziouv Yesu meih zoux fin-saeng, norm ziangh hoc yiem jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie gorngv nyei diuh njoux, zuqc Ziouv nyei waac, gorngv nyei horpc Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo yietc zungv muangx nyei mienh muangx liuz, bun ninh mbuo zipv daaih yaac gengh zien nyei, dorh daaih longc tengx ninh mbuo haih maaih qaqv nyei sienx duqv wuonv Ziouv, maaih qaqv nyei zoux horpc Ziouv. Ei Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc daux gaux tov Ziouv dorh jienv yie yiem naaiv doqc taan naaiv douc Ging-Sou, bun yie ganh yaac duqv yiem yie nyei maengc, bun naaiv deix mienh muoz yaac juangc jienv duqv longc, caux jienv yietc zungv duqv wuov muangx haiz yiem naaiv lungh ndiev yie mbuo Iu-Mienh nyei fingx haiz, haih gorngv yie mbuo Iu-Mienh nyei waac nyei mienh. Bun yie mbuo haiz liuz, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux gorngv naaiv Ziouv nyei waac se haaix nor njaaux yie mbuo. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie, yaac tov Singx Lingh yiem buangv dauh dauh nyei hnyouv. Naaiv deix mienh muoz bun ninh mbuo muangx nyei haih muangx duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi Saadaan hnyouv orqv nyei sic, yie mbuo nyei mingh wuov, Ziouv Yesu meih tengx yie mbuo mborqv baac nyei, bun yie mbuo wuov Ziouv nyei zien doz, zien Singx Lingh yiem yie mbuo nyei maengc dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Norm ziangh hoc maiv maaih haaix nyungc daaih laanh yie mbuo. Yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aeqv, mbuo juangc jienv caux jienv yie mangc ih ndorm mbuo buatc naaiv maaih camv nyei orqc. Maaih camv nyei camv nyungc jauv njaaux taux mbuo nyei mv baac wuov da'yietv nor se yie oix gorngv nyei se gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Singx Lingh nyei jauv se weic haaix diuc? Weic nduov da'yietv nyungc se mbuo gorngv taux naaiv ninh maaih bun nqoi daaih maaih i norm qorng hnangv orqc. Da'yietv norm qorng se mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv nyei eix. Aeqv, da'nyeic norm qorng se mbuo hnangv haaix nor ei Singx Lingh dorh mbuo, orqc, hnangv haaix nor ei Singx Lingh dorh mbuo, Baulo duqv gorngv taux yiem naaiv. Aeqv, da'yietv norm qorng naaiv mbuo buatc taux ei mbuo ganh nyei eix naaic, dongh mbuo zorqv caeqv muonc nor maaih haaix nyungc, maaih mienv nyei eix, mienv nyei leiz, mienv nyei jauv dorh mbuo. Liuz da'nyeic norm qorng se mbuo caeqv muonc nor buatc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv haaix nor dorh mbuo, mbuo zorqv daaih corng deix i douc Ging-Sou. Yiem 16 mingh taux wuov, mv zeiz oc, yiem wuov 17 wuov yiemc. 19 yiemc oc, mv zeiz yiem 17, yiem 19 wuov yiemc mingh nor, buatc taux mbuo baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor deix zoux, hnangv haaix nor deix wuov, hnamv cuotv daaih nyei sic se doix Singx Lingh nyei fai maiv doix. Liuz yiem wuov 20 mingh, 22 mingh oc, 22 mingh 23 wuov deix, mv deix i yiemc, mbuo buatc taux Singx Lingh dorh nyei jauv se hnangv haaix nor dorh mbuo zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz naaiv daaih mbuo mangc taux yiem 16 yiemc mingh nor, mbuo buatc taux gorngv taux, ninh gorngv zunv oc, Baulo ninh ndutv zunv daaih gorngv deix gorngv Singx Lingh se hnangv nor deix oc. Mbuo daaih mangc gaax yiem naaiv 16 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. 16 yiemc naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, yie nyei gorx-youz, ninh se benx taux naaiv Gaa^laa^tie jiu-baang, Baulo duqv heuc taux benx ninh nyei gorx-youz oc. Ninh gorngv taux ninh nyei eix leiz se, ninh gorngv nyei eix leiz oc, ninh gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, Baulo ninh gorngv jienv yiem wuov maengx daaih oc, yiem mv huaav da'5 zaang da'1 yiemc wuov, ninh oix ninh gorngv nyei jauv oc, ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc zoux bungx nqoi nyei mienh. Se mbuo benx bungx nqoi nyei mienh naaic, ninh hnangv nor oc, hnangv nor liuz jiex daaih naaiv taux naaiv 16 yiemc nor, ninh porv mengh taux gorngv mbuo nyei, mbuo bungx nqoi nyei jauv se hnangv nor oc. Baulo gorngv taux wuov yiem naaiv ninh gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mienh, dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo. Ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Liuz aeqv, ninh gorngv jienv mingh yiem 17 wuov, ninh gorngv mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv mv doix Singx Lingh zoux nyei sic. Singx Lingh zoux nyei mv doix mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei. Weic haaix diuc? Naaiv Baulo porv mengh gorngv i nyungc jauv oc, benx waac naaic bun mbuo. Mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei naaic, mbuo buatc horpc nyei fai? Nyungc zeiv oc, mbuo nyei oix naaic, mbuo oix butv zoih. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc maaih. Naaiv norm dorngx naaiv yie gorngv naaiv nqaengv nqaengc nyei, dauh dauh hiuv, dauh dauh oix, dauh dauh maaih, dauh dauh nyei hnyouv maaih nzengc. Yie ganh yaac maaih, yie mv gorngv mbuo haaix dauh maaih hnangv, dauh dauh yaac maaih nzengc. Liuz mv baac Singx Lingh gorngv mbuox mbuo oix zuqc butv haaix nyungc zoih. Yiem wuov Yaagorpc Sou, ninh yaac gorngv, Yaagorpc duqv njaaux taux dongh wuov mbuo sienx nyei mienh, yietc zungv yiem lungh ndiev sienx nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, gorngv mbuo oix zuqc butv wuov tin-dorngh guoqv nyei zoih oc. Ninh gorngv mienh jomc mienh oc, ninh gorngv taux mienh jomc mienh fai ndortv naanc mienh naaic ninh butv lingh wuonh nyei zoih. Mbuo, Singx Lingh oix mbuo butv naaiv nyungc zoih. Singx Lingh oix bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh, bun mbuo maaih tin-dorngh nyei guoqv nyei zoih, zinh zoih, bun mbuo maaih tin-dorngh nyei guoqv nyei jaa-dingh. Liuz mbuo oix, yiem naaiv baamh gen mbuo oix maaih mbuo nyei jaa-dingh longx, jaa-dingh butv zoih, kuh yiem kuh nyanc, mv zuqc kouv oc. Haaix dauh yaac oix. Maaih ziangh hoc, naaiv se yie gorngv yie ganh, mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh oc. Maaih ziangh hoc yie hnamv taux gorngv, naaiv yie haaix ndau haih duqv deix nyaanh daaih oc, ceix duqv yie jiez sin daaih nor, yie zueiz jienv ndau mangc, zueiz jienv ndau nyanc, zueiz jienv ndau mv kouv oc, mv kouv heuc mienh zoux. Naaiv mbuo dauh dauh nyei hnyouv naaic mv maaih camv, mv baac maaih deix nyei oc. Haaix dauh yaac maaih deix nyei oc. Yie sienx gorngv haaix dauh yaac maaih naaiv nyungc hnyouv, oix mbuo butv zoih daaih, mbuo maiv zuqc kouv nyungc-nyungc, mbuo dongz sin huo naaiv nyungc zuqc wuov nyungc, huo naaiv nyungc duqv nyungc oc. Mbuo mv oix jiez sin daaih, huo naaiv nyungc mv maaih, huo nyungc mv maaih, qiemx zuqc naaiv nyungc mv maaih, qiemx zuqc wuov nyungc mv maaih, mv maaih haaix dauh oix hnangv naaic. Liuz dongh naaiv deix naaiv Baulo gorngv naaiv, dongh naaiv mbuo zoux nyei caux Singx Lingh zoux nyei mv doix se dongh naaiv oc. Mbuo caux Singx Lingh, mbuo nyei eix zoux naaiv, mbuo mv doix Singx Lingh nyei jauv se weic zuqc mienv oc. Mienv nyei jauv naaic ninh zoux nyei sic mv doix yietc deix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh maaih korv-lienh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, bun mienh maaih baengh orn, maaih njien-youh, mv maaih kuonx hnyouv nyei jauv. Mienv ninh oix bun mbuo maaih ziex nyungc kuonx jienv mbuo nyei hnyouv oc. Nyungc zeiv mbuo gorngv taux yiem naaiv 19 yiemc ninh gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei oc. Buatc duqv mengh nyei se zoux nyei nyungc jauv. Mienv bouc zoux nyei sic naaiv mbuo buatc taux duqv, buatc duqv mengh nyei oc. Liuz mbuo buatc ninh mv maaih tengx mbuo. Mbuo sipv mienv naaic, mbuo haiz haaix dauh sipv mienv naaic, ninh mbuo, mbuo mv haih muangx wuov deix, mbuo mv haih muangx hnangv. Mv baac mbuo haih haiz ninh mbuo, mbuo haih muangx nyei naaic. Ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo sipv jienv mingh naaic, hitv dangh taux ninh mbuo gorngv taux gorngv ih ziev nor wuov oc. Ninh mbuo gorngv, o, heuc mienv cui naaiv nyungc cui nyungc nzuonx bun biauv-ziouv, maaih cuqv, maaih wuov jaa-dingh, maaih zinh maaih nyaanh, zoux jien duqv jien, zoux zeqv duqv zeqv, ziex nyungc ninh mbuo heuc nzengc. Naaiv deix naaiv ninh mbuo heuc nzengc oc. Ninh mbuo heuc daaih heuc daaih heuc mienv zoux, mv baac mbuo buatc mienv zoux nyei haah? Buatc zoux nyei saah? Maaih deix naaic gengh zien duqv zeqv zoux nyei mienh naaic, mienh sipv mienv naaic mv tengx yietc huov sipv naaic, mienh mv tengx, mv gorngv, mv maaih yietc dauh, mv maaih haaix dauh sipv mienv naaic ninh mv gorngv taux. Ninh mingh tengx haaix huov mienh sipv naaic ninh gorngv taux nzengc. Mv baac mienv za'gengh tengx ninh hnangv nor nyei fai? Mbuo mbuox hnyangx oc. Mbuox hnyangx da'yietv mbuo mbuox hnyangx nor, mbuo taux hnyangx naaic mbuo gorngv mbuo zoux nyei, zipv mbuo nyei ong-taaix, zoux mbuo nyei ong-taaix nzuonx njiec daaih. Liuz aeqv, mbuo mbuox ninh mbuo cui nyungc-nyungc doh ih hnyangx naaiv beu jienv yie mv butv baengc mv butv nyungc, zoux bun yie haih maaih njien-youh, zoux bun yie mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx, maaih nyanc maaih hopv, maaih nyungc-nyungc zinh zoih, ngongh maaz buangv laanh nyungc-nyungc maaih nzoih aqv. Ziex hnyangx hnyangx sipv, hnyangx hnyangx gorngv daaih haaix dongh wuov hnangv. Hnyangx hnyangx sipv, hnyangx hnyangx gorngv, m'daaih mv buatc yie duqv ngongh buangv laanh, mv buatc yie duqv nduov wuov mbiauh hmueiv, mbiauh hmueiv lauh lauh, Tin-Hungh bun nduov wuov lungh nyei qiex fai maaih mbiungc fai horpc nyei, lungh nyei qiex duih mbiungc nyei jauv horpc nyei nor, mbuo hnyangx duqv mbiauh hmueiv camv nor, mbuo laaic duqv dongh naaic aqv. Mv baac ziex hnyangx ni, ziex hnyangx buatc ndortv njiec oc, buatc mv duqv mi'aqv. Aeqv, m'daaih dongh wuov deix mienv, dongh wuov dauh mienv, dongh wuov hnangv nor sipv, dongh wuov hnangv nor heuc, mv baac mv duqv oc. Naaiv se mienv nyei za'eix. Maiv daan hnangv, mienv nyei za'eix naaic ninh maaih guv guaix nyei hnyouv, ninh oix zoux Tin-Hungh. Yiem gorn ninh ngaengc gorngv ninh oix zoux Tin-Hungh oc. Ninh oix ngaengc zoux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh mv bun. Tin-Hungh nyei leiz naaic, Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc maanc muotc, yiem naaic dauh fin-mienh nyei bieiv fai mienv Saadaan, Lucifer, m'daaih yietc zungv benx Tin-Hungh zeix daaih hnangv. Mv baac ninh oix zoux Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv zeiz, ninh zeix Tin-Hungh daaih nor, ninh hnangv nor gunv duqv Tin-Hungh? Mbuo hnamv daaih oc. Mv baac ninh nyei eix naaic hnangv nor hlo haic. Ninh nyei eix naaic ninh kungx oix mauv nyei jauv hnangv. Ninh oix mauv ninh ganh, ei ninh ganh, ninh oix longc ninh ganh zoux ninh ganh maaih ziex mienh dauh maaih mienh hoc, bun mienh taaih ninh, bun mienh ceng ninh hnangv. Weic naaiv Baulo ziouc daaih gorngv, mbuo nyei hnyouv haih zoux nyei sic naaiv, mv doix yietc deix Singx Lingh zoux nyei. Singx Lingh zoux nyei yaac mv doix mbuo baamh mienh zoux nyei oc. Baamh mienh zoux nyei sic naaiv maaih camv haic, maaih ziex nyungc. Baulo gorngv naaiv ninh zungv gorngv maiv haih nzengc oc. Mv baac ninh gorngv deix zoqc zoqc nyei yiem naaiv. Ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic naaic se buatc duqv mengh nyei oc, buatc duqv mengh nyei. Hnangv naaiv zoux buangh liouh nyei sic, buangh liouh nyei sic mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo buatc gorngv gaux aqv haah. Mbuo maaih haaix dauh buatc gaux nyei fai? Maaih camv gorx oc. Mbuo buatc baamh mienh zoux nyei sic naaic gengh kouv gorx oc, buatc ninh mbuo zoux buangh liouh nyei jauv naaic, maaih deix naaic bingx jienv zoux, zoux jienv mingh. Mv baac hitv dangh naaic ninh haih cuotv daaih oc. Ninh haih cuotv daaih. Liuz mbuo buatc daaih maaih mienh zoux waaic nyei jauv, deix jauv naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx wuov, ceux buangh liouh nyei sic. Mv dungx zoux buangh liouh nyei sic oc. Mbuox mbuo oix zuqc nduov wuov, maaih mbuo ganh nyei auv, maaih mbuo ganh nyei gox. Mbuo oix zuqc longc mbuo ganh nyei auv, longc mbuo ganh nyei gox hnangv. Mv baac nduov wuov mienv nyei eix naaic, ninh gorngv, mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo maaih nyei, mbuo longc nyei, mbuo yietc liuz longc nyei, mv baac mbuo oix zuqc cuotv ga'nyiec mingh lorz deix gaax ninh ganh nyungc deix fai? Naaiv Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor nyei fai? Tin-Hungh mv bun mbuo hnangv nor. Naaiv buangh liouh nyei sic, dongh naaiv mienv nyei sic oc, mienv nyei za'eix. Ninh oix seix ga'nyiec nyei mueix, ninh oix seix Tin-Hungh nyei mueix, oix seix gaax ninh zoux Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Oc, ninh buatc Tin-Hungh zoux naaic, Tin-Hungh gunv ninh naaic, Tin-Hungh zoux nyei sic naaic, buatc dauh dauh muangx nzengc Tin-Hungh. Dongh wuov deix yietc zungv fin-mienh naaic, zanc-zanc fu-sux Tin-Hungh nor, ninh oix zoux naaic nyungc sic. Naaiv mienv nyei za'eix ninh hnangv nor. Liuz, da'nyeic nyungc, zoux maiv cing-nzengc oc. Zoux mv cing-nzengc nyei jauv se camv nyungc nyei oc. Maaih mv cing-nzengc nyei jauv naaiv daaih dongh caux jienv buangh liouh nyei jauv naaic mbuo buatc fih hnangv nyei oc. Mv baac mv cing-nzengc mv joux waac naaiv maaih camv nyungc jauv oc. Nimc win gorngv doqc mienh zoux ziex nyungc waaic nyei sic, daix mienh bungx douz nyungc-nyungc jauv, zoux mv cing-nzengc nyei jauv naaic deix yietc zungv benx mv cing-nzengc nyei jauv, benx mbuo gorngv benx zuiz nyei jauv oc. Liuz naaiv yietc zungv gorngv zunv nyei oc. Yiem naaiv ninh gorngv zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx. Baaix miuc-fangx se Baulo duqv gorngv naaiv se benx miuc-fangx se eix leiz se mbuo baamh mienh ganh zeix daaih, mv zeiz haaix dauh zoux daaih. Liuz mbuo ganh baamh mienh longc buoz longc zaux mbuo nyei qaqv zoux daaih, mbuo ganh longc buoz, mbuo nyei buonv-zeic mbuo waaz daaih fai fiev daaih fai longc ndiangx diu daaih fai longc la'bieiv fai nyungc ga'naaiv diu daaih nyei fangx mbuo caux daaih, caux daaih baaix, caux daaih zaux gorngv naaic, haih cui mbuo oc, haih cui mbuo, haih cunx mbuo. Naaiv deix yietc zungv dorngc Laanh nzorng laanh benx win-wangv. Mbuo, yie buatc naaiv camv nyei orqc. Ih zanc wuov sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih nyei. Dongh naaiv deix eix naaiv laanh nzorng laanh orqc, benx win-wangv naaiv nyei jauv naaiv, mbuo maaih nzaeng, nzaeng hlo orqc. Nzaeng hlo, gorngv meih yaac hnangv nor, maaih deix naaic buatc mienh butv zoih naaic mbuo yaac haiz mueic jieqv. Maaih deix buatc mienh jomc duqv butv zoih deix yaac mangc mv diqv zinh. Aeqv, maaih ziex nyungc jauv nyei orqc, zoux daaih bun mbuo gengh laanh nzorng laanh nyei jauv camv haic. Baulo duqv gorngv benx win-wangv orqc, laanh nzorng laanh liuz nor, haih benx win-wangv mi'aqv. Maaih deix naaic benx win-wangv daaih nor mv haih longx nor, maaih ziangh hoc laanh daix laanh, laanh daix laanh, nipc win, nipc win daix laanh, laanh daix laanh orqc. Haih maaih mv deix sic cuotv nyei. Liuz mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo cin maanc cin, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv deix sic mbuo mv zoux duqv. Liuz 20 wuov yiemc naaiv gorngv, an deix gorngv jienv mingh orqc, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh. Naaiv deix sic naaiv, yie buatc maaih camv nyei orqc. Mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux naaiv za'gengh maaih mv deix sic camv haic. Liuz, 21, hatc mienh diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv mbuo zoux mv deix sic naaiv weic zuqc mv doix Tin-Hungh nyei eix, mv doix Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux nyei jauv, mv zeiz Tin-Hungh bun daaih. Baamh mienh, mbuo ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, liuz yiem mienv bun mbuo daaih zoux nyei sic. Mienv maaih ceng-hlo nyei hnyouv, ziex nyungc hnyouv zoux nyei sic, waaic nyei sic daaih bun mbuo. Liuz mbuo ziouc naaic dorh mv deix jauv daaih zoux nor, mbuo benx mienv nyei nouh, benx mienv nyei Singx Lingh dorh mbuo orqc. Mienv nyei Singx Lingh dorh nyei jauv se waaic nyei sic hnangv, mv maaih longx nyei sic, weic zuqc ninh nzorng gau mbuo. Ninh nyei benx ninh nzorng gau Tin-Hungh. Se gorngv ninh zoux longx nyei sic nor, doix zuqc Tin-Hungh nyei eix, doix zuqc Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh haiz maiv oix. Ninh oix ninh nyei oix se ninh daaih benx dongh wuov Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz benx waaic wuov dauh aqv. Liuz ninh daaih oix zoux waaic nyei sic hnangv. Aeqv, se gorngv ninh zoux longx nor, doix zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai doix zuqc Tin-Hungh nyei eix nor, ninh buatc ziqc mv duqv fai huaam mv zuqc zoux orqc, huaam mv zuqc zoux. Liuz aeqv, ninh mv zoux bun Tin-Hungh hnangv naaic nor, ninh mv zoux bun baamh mienh hnangv nor hnamv. Ninh kungx zoux bun baamh mienh nyei hnyouv naaic hnamv cuotv waaic nyei sic hnangv oc. Liuz hnamv cuotv naaiv deix gu'nguaaic Baulo duqv gorngv yiem naaiv deix sic naaiv oc. Ninh gorngv nzunc mi'aqv. Naaiv se benx ninh gorngv nzunc mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang mi'aqv. Ih zanc ninh aengx gorngv nzunc wuov nyungc wuov oc. Liuz yiem naaiv 22 naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh dorh nyei mienh. Mbuo sienx liuz Yesu, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc muangx gaax dongh naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo hnangv nor zoux orqc. Yiem naaiv deix jauv mbuo buatc taux yiem naaiv 22 yiemc naaiv ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv mienh. Da'nyeic nyungc, bun mienh maaih njien-youh. Da'faam nyungc, bun mienh maaih baengh orn. Da'feix nyungc, maaih noic. Da'hmz, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'luoqc, zoux longx nyei sic. Da'cietv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. 23 wuov. Da'betv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv hangh. Naaiv se gorngv mbuo zoux duqv mv deix yietc zungv sic naaiv, Baulo gorngv leiz-latc se maaih eix leiz taux gorngv wuov guoqv zaangc fai ninh mbuo liemh daaih nyei leiz. Guoqv zaangc liemh nyei leiz naaic ninh mbuo mv zeiz liemh daaih waaic nyei sic, mv zeiz liemh daaih zoux waaic sic, ninh mbuo liemh daaih gunv longx mienh. Se gorngv mv deix leiz-latc naaiv, ninh nduov hnangv gorngv nyungc zeiv gorngv guoqv zaangc liemh daaih mv baac ninh mv haih baamz zuqc ninh mbuo. Dongh mbuo hnangv nor zoux naaiv oc, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih njien-youh maaih baengh orn, zoux bun mienh maaih njien-youh maaih baengh orn, zoux bun mienh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux longx nyei sic, zoux bun hnyouv suonc, zoux bun nduov mbuo gunv duqv mbuo ganh. Naaiv deix yietc zungv sic naaiv, mbuo nduov hungh jaa ninh mbuo yaac buatc mbuo, ninh mbuo yaac buatc oix. Yie duqv haiz maaih dauh guaa fun nor, ninh gorngv, yiem yie mbuo naaiv laangz nor, cuotv liuz yie mbuo mv laangz sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Wuov deix naaic yietc zungv maaih yangh in nzengc orqc. Naaiv yie sienx gorngv mbuo Tin-Hungh nyei mienh naaiv za'gengh hungh jaa ninh mbuo mv haih mangc. Hnangv ninh mbuo longc zuqc, hnangv wuov haih jangx mbuo buatc yiem gu'nguaaic naaiv kang naaiv orqc, ninh mbuo longc mienv nyei leiz, longc mienv nyei m'zing mangc mienh. Ninh mbuo mv zeiz longc Singx Lingh mangc. Se gorngv ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, longc Tin-Hungh nyei leiz mangc ninh mbuo nyei baeqc fingx mienh naaic, ninh mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mv maaih deix sic nor, ninh mbuo za'gengh haiz maaih njien-youh, maaih baengh orn nyei haic. Njien-youh gau, baengh orn gau, ninh mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc ba'laqc hniev jiex ndaangc. Se gorngv ninh mbuo bun Tin-Hungh nyei mienh, bun Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem buangv ninh mbuo nyei guoqv. Ninh mbuo nyei guoqv naaic njien-youh, yie sienx gorngv zoux naaiv deix yietc zungv sic, maaih wuov laanh daic laanh fai laanh nzorng laanh nyei jauv yaac maaih zoqc njiec, weic zuqc maaih Ging-Sou tengx ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh nyei leiz gunv jienv ninh mbuo ndaangc mi'aqv. Hungh jaa naaic ninh mbuo yaac maiv zuqc gunv ndongc haaix aqv. Se gorngv mbuo buatc taux ninh mbuo za'gengh sienx liuz Yesu Giduc, longc Singx Lingh nyei leiz, Singx Lingh nyei biouv, ziangh Singx Lingh nyei biouv, haih maaih naaiv deix nduoh nyungc Singx Lingh nyei biouv ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo mv maaih hienx auv hienx nqox buangh liouh nyei jauv, mv maaih zoux zaac ninh mbin gorngv doqc mienh, daix mienh, laanh nzorng laanh benx win-wangv nyei jauv zoqc orqc. Maaih nyei mv baac zoqc deix zoqc, dongh wuov za'gengh zien sienx nyei wuov deix naaic mv maaih orqc. Mbuo sienx gorngv mv maaih. Liuz hungh jaa naaic hec duqv gunv gau. Liuz hungh jaa mv buatc, hungh jaa aengx corc mv bun dongh wuov Tin-Hungh nyei mienh sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv deix, yie oix gorngv taux nyei se benx leiz-latc nyei jauv orqc. Baulo gorngv naaiv deix naaiv yietc zungv naaiv leiz-latc mv haangh orqc. Mv deix jauv naaiv yietc zungv leiz-latc mv haangh. Naaiv se yie gorngv taux dongh naaic orqc. Naaic buoqv jauv naaic benx se gorngv mbuo zien-zien nyei hnamv Tin-Hungh, zien-zien nyei sienx Tin-Hungh wuov dauh mienh, ninh longc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh nyei jauv, ninh mv maaih deix yietc zungv jauv nor, hungh jaa yaac kuh goux kuh gunv nzengc. Mv baac mbuo nyei guoqv zaangc nyei hungh jaa naaic, ninh mbuo nyei m'zing mangc ganh nyungc. Ninh mbuo laaic duqv mbuo zoux nyei jauv njang hnoi setv mueiz naaic, ninh mbuo mv haih borngz hingh fai zoux mv hingh oc. Mv baac zien naaiv mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh hnangv, mbuo maiv zeiz orv sin caux ninh mbuo borngz jaax. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo oix zuqc duqv mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh wuov, Tin-Hungh wuov, yiem tin-dorngh nyei guoqv, duqv njien-youh nyei guoqv yiem. Liuz ninh mbuo laaic duqv mbuo yiem naaiv baamh gen, njang hnoi mbuo haih nzaeng ninh mbuo nyei fai hnangv nor zoux, liuz ninh mbuo maiv bungx nqoi, ninh mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo oc. Hnangv se gorngv mbuo buatc taux dongh naaiv deix jauv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yietc norm guoqv naaic sienx nzengc Tin-Hungh nor, yie sienx gorngv ninh mbuo naaic maaih njien-youh hnyouv, maaih njien-youh hnyouv nzengc, ninh mbuo kuh yiem nzengc, ninh mbuo nyei guoqv naaic maaih zuiz nyei jauv camv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndorm mbuo gorngv nyei se naaiv deix maaih i nyungc jauv yie oix daaih nduqc zunv gorngv taux gorngv. Da'yietv nyungc, mbuo buatc taux mienv nyei leiz, mienv nyei jauv, longc baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei hnyouv zoux nyei sic. Mbuo gorngv taux deix nduov mienv nyei jauv fai baamh mienh nyei eix zoux nyei sic, mbuo buatc taux da'yietv nyungc, mbuo buatc taux longc baamh mienh nyei eix gunv nyei se maiv zeiz kungx yiem naaiv. Yie oix gorngv taux naaiv deix mbuo Iu-Mienh nyei leiz oc. Iu-Mienh nyei leiz, mbuo maaih zinh ndaangc hnoi mbuo maaih qauv mienh nyei hnyouv oc. Ih jaax hnoi naaiv sienx liuz Giduc mienh aengx maaih deix corc aengx corc longc nyei, aengx corc longc mv deix jauv nyei oc. Hnangv nyungc zeiv mbuo gorngv waac-ormv fai, gorngv waac-ormv fai, Yie mbuo kov doqc ziangx aqv, youz yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou oc, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang. Yie mbuo kov doqc ziangx aqv, yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang, 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Liuz aengx maaih i yiemc mv gaengh doqc oc. Yie mbuo oix gorngv taux yiem naaiv. Yiem naaiv nduov, mbuo mienh nyei leiz, mbuo Iu-Mienh nyei leiz, fai Iu-Mienh nyei eix naaiv, yie buatc taux maaih nyungc jauv nor, yiem mbuo Iu-Mienh gu'nyuoz mbu'ndongx qangx mbuo corc daaih longc jienv nyei. Yiem yie mbuo nyei jiu-baang yaac maaih, yiem ganh norm jiu-baang yie hiuv duqv gorngv yaac maaih nyei. Aeqv, mbuo mv gaengh guangc duqv nzutv nzengc dongh naaiv deix sic oc. Youz oix gorngv taux yiem naaiv gu'nguaaic Baulo gorngv naaiv deix yietc zungv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux naaiv. Mbuo laaic duqv naaic se mv zeiz mienv nyei leiz, mienh nyei eix zoux naaic, mbuo nyei leiz-fingx fai naaic zoux naaic daaih zuqc nyei, zoux naaic longc duqv benx nyei, longc duqv horpc nyei, mv baac maaih nyungc baav naaic mv horpc oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv yiem naaiv ga'ndiev naaiv ninh gorngv hnangv gorngv Singx Lingh nor, ninh oix zuqc maaih laanh hnamv laanh, maaih korv-lienh nyei hnyouv, deix mv deix i nyungc jauv oc. Yie dorh daaih gorngv mengh yiem naaiv gu'nguaaic naaiv. Aeqv, maaih deix mbuo loz-hnoi naaic, mbuo zoux cing-jaa, mbuo zuqc gorngv waac-qauv fai waac-ormv, gorngv waac, waac-beiv oc, daaih liuz bun mienh cingx daaih haih, mbuo dauh mienh naaic ninh mv hiuv nor, ninh daaih mbuo ziouc naaic mv gorngv mbuox ninh nyei. Aeqv, liuz mbuo aengx ih zanc mbuo corc sienx liuz Yesu mbuo corc daaih dorh longc jienv nyei. Aeqv, mbuo dorh daaih gorngv gorngv, naaiv yie corc haiz haaix jangx gorngv daaih nor, benx seix gaax mienh nyei hnyouv guai fai mv guai, hngongx fai mv hngongx, naaiv mv zeiz hnangv nor. Singx Lingh dorh mbuo naaic mv zeiz hnangv nor. Liuz Singx Lingh dorh mbuo naaic mbuo oix zuqc gorngv haaix nyungc mbuo mienh mv mengh baeqc mbuo oix zuqc gorngv mengh. Haaix nyungc mbuo benx mbuo gorngv taux, Baulo gorngv taux maaih korv-lienh nyei hnyouv, Singx Lingh dorh nyei mienh oix zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv. Korv-lienh mienh mbuo mv buatc mienh mv hiuv, mbuo corc oix zuqc porv mengh, oix zuqc gorngv mengh mbuox mienh, mv zeiz nduov wuov qauv mienh, mv zeiz gorngv bun mienh nduov wuov hietv jienv hnyouv maiv lamh dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh zoux bun mienh kouv. Naaiv se nduov wuov longc mbuo ganh nyei eix, longc baamh mienh nyei eix, longc nduov wuov Saadaan nyei hnyouv zoux nyei sic. Mbuo zuqc faix-fim tov Ziouv Tin-Hungh bun fuqv mbuo, bun mbuo haih benx Ziouv Tin-Hungh nyei, dorh mbuo haih zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aengx mbuo daaih caux yie aengx mangc yiemc yiem naaiv, mbuo buatc taux naaiv se porv mengh yiem gu'nguaaic wuov kang oc. Porv mengh yiem gu'nguaaic wuov kang gorngv taux mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov. Yiem naaiv nduov wuov Lomaa Sou oc, mbuo daaih caux yie koi yiem naaiv Lomaa Sou oc. Lomaa Sou da'7 zaang. Lomaa Sou da'7 zaang 15 yiemc oc. Da'7 zaang 15 yiemc naaiv. Sou-pin yiem 1661. 1661. Yiem nitv jienv ga'hlen wuov oc. Naaiv se gorngv taux mbuo baamh mienh zoux nyei sic fai baamh mienh nyei eix zoux nyei jauv oc. Naaiv Baulo yaac gorngv yiem naaiv Lomaa Zingh, mbuox Lomaa Zingh nyei jiu-baang ninh gorngv, yie ganh zoux nyei, yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux. Daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei. Naaiv se maaih eix-leiz taux Baulo duqv gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix naaic, dongh wuov haaix nyungc mbuo buatc horpc zuqc nyei, mbuo buatc zoux daaih zuqc nyei, naaic mv doix Tin-Hungh nyei. Dongh wuov Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, daaux nzuonx mbuo corc nzorng dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo corc nzorng jienv. Mv baac dongh wuov maiv horpc zoux nyei, mbuo corc zoux jienv mingh. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix naaiv hnangv nor oc. Baulo duqv porv mengh gorngv mbuox mbuo hnangv nor oc. Liuz mbuo daaih mangc taux gorngv yiem naaiv Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo gengh longc Singx Lingh dorh nyei mienh naaiv, mbuo hnangv haaix nor yiem Yesu yaac gorngv jiex ndaangc, gorngv jaa-ndaangc Yesu gorngv jiex nyei oc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 37 yiemc wuov, Yesu gorngv mbuox, gorngv mbuox dongh wuov ninh jiez gorn faaux mbong mingh zunh doz oc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei mienh, yiem dongh gan ninh mingh wuov deix mienh naaiv oc, gan jienv ninh mingh naaiv oc. Ninh gorngv taux laengz ngaengc waac nyei jauv. Laengz ngaengc waac nyei jauv se maaih leiz mbuo ziangv lungh ziangv ndau, ziangv haaix ndau daaih laengz nyei waac, Yesu gorngv mbuox mbuo mv dungx zoux hnangv naaic. Setv mueiz Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv yiem naaiv 37 yiemc naaiv, ninh gorngv, meih kungx oix zuqc gorngv zaqc zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Naaiv mbuo gorngv deix yiem naaiv, Matv^taai daih 5 zaang 37 yiemc naaiv, ninh yiem ga'ndiev ndaamv-ndaamv aav lamh jopc ga'ndiev juoqv naaiv oc, daaih ninh yiem 1407 wuov pin wuov, nyei yiem ga'ndiev naaiv juoqv naaiv aav lamh nzengc naaiv oc. Ninh gorngv, Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc, zeiz fai maiv zeiz, gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv mbuox mbuo, Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei jauv, dorh mbuo gorngv nyei jauv naaic, haaix nyungc zien nyei sic, zeiz nyei mbuo gorngv zeiz nyei, mv zeiz mbuo gorngv mv zeiz. Maiv zeiz gorngv hnangv mbuo baamh mienh oix nyei. Haaix nyungc zeiz fai mv zeiz mbuo duqv gorngv taux zeiz. Zien mbuo yaac haih gorngv taux jaav. Hnangv naaiv zoux se benx mbuo zorqv duqv aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo pienx fai mbuo auv fai mbuo zorqv daaih dorh zien nyei waac daaih ndaapv duqv mv zien nyei sic, dorh mv zien nyei sic daaih ndaapv zien nyei sic, mbuo haih hnangv naaiv zoux, mbuo baamh mienh nyei hnyouv haih zoux jauv deix. Liuz yiem naaiv mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou, Yesu duqv gorngv taux mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh, haaix nyungc zeiz nor mbuo gunv gorngv zeiz aqv. Dongh haaix nyungc mv zeiz nor mbuo heuc mbuo yaac mv daaih gorngv mv zeiz. Mbuo maiv zeiz la'guaih gorngv zien fai mv zien, mbuo duqv la'guaih gorngv, zuqc fai mv zuqc mbuo la'guaih gorngv. Naaiv se maiv zeiz, se Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo haaix nyungc zien mbuo gorngv zien, haaix nyungc jaav mbuo gorngv jaav, hnangv naaic nor. Maaih camv nyei mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yie ganh yaac benx wuov yietc dauh longc qaqv borngz jienv naaiv deix jauv oc. Mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc longc qaqv tov Singx Lingh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih gorngv duqv, haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nzutv nor se gorngv taux da'yietv nyungc, mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hatc zoux nyei jauv naaic maiv doix Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux daaih maiv haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Dongh mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv jienv mbuo zoux nyei jauv, mbuo bingx jienv nyei sic mv haih doix Tin-Hungh nyei, liuz zoux daaih yaac maiv haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv, fai mv haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, fai maiv haih duqv mbuo ganh nyei ziangh maengc mingh duqv taux Tin-Hungh wuov, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Liuz da'nyeic, mbuo oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv mienh, yietc zungv dongh wuov yiem ninh nzengc nyei kuv yiem, ninh taux nyei baan yiem. Baulo duqv gorngv njaaux mbuo, mbuo nyei, mbuo oix zuqc ei jienv naaic deix Ging-Sou nyei waac zoux bun mbuo haih bun Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei mengh haih duqv njang-laangc. Mbuo ganh nyei maengc yaac haih bun mbuo za'gengh buatc, mienh buatc mbuo za'gengh zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz, dauh dauh haih duqv bieqc hnyouv. Dongh haaix norm dorngx yie gorngv daaih maiv zuqc nyei, tov meih mbuo yaac maiv dungx nduov hietv hnyouv, yaac tov meih mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh yie gorngv nyei haih horpc Tin-Hungh nyei eix, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh caux jienv mbuo dauh dauh dongh yiem. Aamen.